केह् लगदा, बाह्रा आ दे सारे, इद्धर कोई निं, इद्धरा इंदा इद्धर कोई लब्भा दा सानू? कोई सानू ते निं लब्भा। करतूतां चाहिदियां, करतूत होनी चाहिदी, करतूतां चाहिदियां, करतूत होनी चाहिदी। लीडर बनने आस्तै करतूत चाहिदी ऐ। एमएलए सारे बन सकदे भाई साहब, एमपी बी बन सकदे, जेह्ड़ा मर्जी बन सकदा, एमपी एमएलए लैह्‌र च बन सकदा, जिʼयां मर्जी बन सकदा, लेकिन क्वेश्चन एह् ऐ, लीडर नेईं बन सकदा। लीडर बनना मुश्किल ऐ। लीडर है नेईं इंʼदे कोल ते केह् करने? एमएलए ते एमपी एह् बी हे सारे, इन्ने बड़े एमएलए एमपी हे, क्यों नेईं फिरदे थे? लोग इʼनें गलमें पकड़दे। एह् पालिसी इंʼदी ऐसी तैसी होई ऐ, एह् पालिसी इंʼदी ऐसी तैसी होई ऐ। इन्नी बुरी हालत होई ऐ, क्योंकि ना लोकें की तंग दे सिवा कुछ नेईं। गरीबें दी गल्ल करचै ते उंʼदे घर ते नोटिस बी निं जंदा, सिद्धा बुलडोजर। ते जेह्ड़े बड्डे बड्डे लीडरें दी गल्ल ऐ, ओह् जिʼयां रोशनी लैंड स्कैम घोटाले दी गल्ल करा दे, ओह्दे बिच ते पैह्लें लिस्टें च नांऽ आंदे, 10 लिस्टां निकलदियां, फिर ओह् 10 बारी उंʼदे सोचदे, गौरमैंट सोचदी पैह्लें कि इंʼदे घर जाचै कि नेईं जाचै, लेकिन गरीबें दे घर ते सिद्धा बुलडोजर जंदा। एक्चुअल, एह् स्कैम थोड़े न। इʼनें कुʼन आखदा स्कैम? कोई स्कीम बनांदे ओ तुसी, तुसें बनाई दी प्रधानमंत्री आवास योजना स्कीम ऐ, ते कल तुसें लोकें मकान बनाए दे ते कल उसी आखगे स्कैम ऐ, अगली सरकार आखग। असेंबली दे अंदर कोई चीज पास होंदी ऐ, ओह् स्कैम पास होंदा ऐ? और ओह्दे अंदर अगर मजॉरिटी च 98% लोग किसान और छोटे गरीब लोग न, उसी तुसी स्कैम आखगे? हैं? अगर कुसै ने कीता ओह्दा नांऽ करियै, इंडिविजुअल दा कुसै नांऽ लेइयै दस्सो, स्कैम किʼयां ऐ? साढ़ा उंʼदा फर्क ऐ कि अस सरकार च नेईं है, ओह् सरकार च न। बिल्कुल। सरकार कोशिश करदी जां आर्डर करदी? उʼऐ ते, फिर एह् की? नेईं, नेईं, प्लीज लिसन। बिल्कुल। तुस don't compare to this and that। यू सी दैट कि जेह्ड़ा आदमी सरकार च बैठे दा, सरकार चला दा, कलम ऐ जेह्दे कोल, उसी कोशिश करनी हून। उʼनें ते हल करना। हून आर्डर करना। बड़े बड़े लीडर आई। कुत्थै? बड़े बड़े लीडर आई यरो, मिगी सनाओ, जेह्ड़े इत्थूं दे लीडर न, करंट लीडर, ओह् बमार न? ओह् कैं निं कैंपेन करदे? मैं बी इत्थूं दा लीडर होगा, मैं बी लोकल आदमी होगा। अगर मैं फिरना, उʼनेंगी तकलीफ ऐ, उʼनेंगी डर किस गल्ल दा ऐ? ओह् क्यों निं जंदे ग्राएं अंदर? क्यों सपोर्ट मंगा दे दिल्ली दे लीडरें दी? तुस होंदे हेल्थ मिनिस्टर ते हून एह् ठीक करी ना सारें दा। मेरे कोल कुछ बी होऐ, मैं ठीक करी सकना। I can do. मैं ते कोरोना बी जम्मू कश्मीर च 2 दिन च ठीक करी सकना, हिंदुस्तान च 4 दिन च ठीक करी सकना। आखो, देओ पावर। बगैर जरूरी ऐ कि तुस इंʼदी पार्टी दा होऐ, गैर पार्टी दे बंदे गी पावर देओ ना, ठीक करै। 2 दिन ठीक करदे आं। घोटाले करा दा कुʼन ऐ इसलै? एह्दे कोला बड्डा केह् घोटाला होई सकदा कि 4G 2G मिला दा? ओह् ते आखा, सुनो, बीजेपी पैह्लें आखा दी। सुनो, मिगी तुप्पेआ, हून तुस इसी लाइव नेईं कर सकदे, बिल्कुल। क्योंकि इत्थै नेईं चलदा। बिल्कुल। थुआढ़ा डबल ट्रिपल टाइम जाया होया। जे तुसी बोली जाओ, नेईं बोलदे ओ कुछ। चौधरी साहब, अगर फार्मर्स की बात करें, वो लगातार किसान आंदोलन कर रहे हैं, क्या आखगे उंʼदे बारे च? अज्ज बी जम्मू च बड़ा उʼनें साथ दित्ता, प्रोटेस्ट कीते। अस किसान आंदोलन गी जैन्युइन समझने आं, ठीक ऐ, तिन्नों बिल गलत न और सारे आपूं च जुड़े दे न। इक बी बिल ऐसा नेईं ऐ जेह्ड़ा आपे रिलेटेड नेईं ऐ। पैह्ले ओह् फसल लैङन, हैं जी, फिर फसल दा रेट आपूं फिक्स करनगे। कौन? इंʼदे जेह्ड़े चार चेले चांटे न। ओह्दे बाद ओह्दी मर्जी कन्नै नेईं देङन, फिर ओह् फसल लाना बंद कर देग, फिर उंʼदी जमीन खरीदनगे। एह् सारा कुछ लिखे दा इस कानून च, पढ़ेओ कदें। बिल्कुल। एह् सारा किश होई जाना। जेह्ड़े ओह् कश्मीर दे लोक हे, पंजाब जा कीते, हैं, डेवलपमेंट बराबर कीती, नौकरियां देना शुरू कीतियां जम्मू आह्लें गी। केह्ड़े धोन कीते न? मैं आखना सारें कोला ज्यादा जम्मू आह्ले धोआ दे न। डेवलपमेंट दे इʼनें पैसे नेईं देने, कुछ डेवलपमेंट करी होनी, इंʼदे कोल पैसे नेईं है, इलेक्शन दे पैसे कुत्थे आए? जिसलै पेमेंटां नेईं दे सके 15-16 दियां, 16-17 दियां, 18-19 दियां, लोकें दी पेमेंट नेईं मिलियां। कंट्रैक्टरें गी पुच्छो, ठेकेदारें गी पुच्छो, मजदूरें गी पुच्छो, किसानें गी पुच्छो, जिंʼदे अज्ज तक पैसे नेईं मिले, धान बेचे दे, फसल बेची दी, ते जे उʼनेंगी पैसे नेईं दे सके, एह् पैसे कुत्थों आए इंʼदे इलेक्शन आस्तै? मतलब, कुतै फिक्र करा दे नेईं। I am sorry for that. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और मैं हूं रोहित डोगरा। डीडीसी इलेक्शंस के दौरान जिस तरह से अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज की बात करें तो 370 की बात की जा रही है, जहां फिर अलग-अलग मुद्दों पे बात की जा रही है, रोशनी लैंड स्कैम घोटाले, फिर बड़ी-बड़ी चीजें जो है वो दिखाई जा रही है, वो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज की बात करें। लेकिन जो ये पंचायती इलेक्शन इस समय, इसके दौरान अगर देखा जाए तो बड़े-बड़े मुद्दे दिखाए जा रहे हैं, बड़े-बड़े बातें की जा रही है, लेकिन ग्राउंड पे लोगों के लिए क्या होगा इस इलेक्शन में, वो एक सवाल है। फार्मर्स की बात करें, वो भी लगातार किसान आंदोलन कर रहे हैं और भी कई सारे इश्यूज हैं। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डोगरा स्वाभिमान संगठन के चेयरमैन चौधरी लाल सिंह जी। लाल सिंह जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है। धन्यवाद, शुक्रिया। चौधरी साहब, डोगरी च गै गल्ल करगा थुआढ़े कन्नै, क्योंकि तुसें आखेआ डोगरी बोलना शर्म नेईं ऐ। करो, कोई गल्ल नेईं। मैं तुहानू इक सवाल पुच्छना कि जिन्नी बी पार्टियां दी गल्ल करचै, हून तुसें बी बड़े स्पीच दित्ती, बड़ी बड्डी गल्लां तुसें बी कीतियां। 370 दी गल्ल होई, घोटालें दी गल्ल होई, टोलें दी गल्ल होई, बड़ी बड्डी बड्डी गल्लां होइयां। डीडीसी इलैक्शन जेह्ड़ी एह् लए ऐ, एह्दे उप्पर वोट मंगा दे ना सारे, लेकिन एह्दे च लोकें दा केह् होग, पंचायत च केह् होग? बड़ी बुरी हालत ऐ। केह् आखगे? पैह्ले ते इलैक्शन गलत ऐ। ठीक ऐ। डीडीसी दा इलैक्शन पैह्ले तुसें बीडीसी करवाया, ते जेह्ड़े लड़ा दे फ्ही बी गलत ऐ। जिʼनें बीडीसी करवाया और सेम जगह इलैक्शन तुसें डीडीसी करा दे, उʼऐ कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐ। पैह्ले कॉन्स्टिट्यूएंसी मैंबरें दी, हून वोटरें दी आई। हून उस आदमी दा केह् बनेआ जिʼन्न पैह्ले इलैक्शन लड़ेआ? बिल्कुल। और दूआ नंबर, जिसलै तुस चेयरमैन बनाना ऐ जिले दा, ते एक्सक्लूड कीते दा तुसी उसी म्युनिसिपल कमेटी, ठीक ऐ, ते कारपोरेशन गी। ठीक ऐ। ओह्दे च एमएलए बी नहीं हैन, ओह्दे च कोआपरेटिव सोसाइटी बी नहीं हैन, जेह्ड़े इंदा पार्ट होंदियां डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट बोर्ड दियां। ते चेयरमैन कुदा होना? एह् चीजां बाहर ते किʼयां होना चेयरमैन? बेसिकली इलैक्शन इस करी कराया जा दा, एह् लोकें दा टाइम पास करा दे न। इंदे कोल मुद्दे, इन्ना बुरा हाल होई चुके दा ऐ, यू नो बेटर। ऐसी हालत ऐ कि जिदे मुताबक एह् फेस नहीं करी सका दे। ऐसा कुछ करी बैठे दे, हून इʼनें टेंशन, लोकें दी सोच गी डाइवर्ट कीता ऐ। लोक अपने मसलें पेई जान, इलैक्शन लड़ने आह्ले पास्सै गै। बिल्कुल। अस ते इस करी लड़ा ने आं कि इलैक्शन नेईं लड़चै ते खुʼल्ला छोड़ देचै। ते इʼनेंगी कौन, फिर एह् जित्तियै लोकें गी फिर इंदी लैह्र बनाई लैनी झूठी सच्ची, ओह्दा मतलब केह् ऐ? बिल्कुल। अदर रिजल्ट दा कुछ नहीं ऐ, जीरो ऐ, कोई रिजल्ट नहीं बनना। ठीक ऐ। मतलब नहीं हो सकदा कि तुसी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल दी, यार तुसें केह् डेवलपमेंट करनी? सरपंचे कोल 2 रपेऽ नहीं ऐ, पैंचे दी लाइबिलिटी ऐ, पुच्छो इस म्हल्ले सारे दी पेदियां। बेटे दे पैसे देने आह्ले पेदे, तुस मकान दे छत्त छोड़ी ओड़े, उप्पर पैसे नहीं दित्ते आईएवाई दे। ते इस इलैक्शन दा मतलब केह् निकलेआ? पैह्ले पेमेंट तुसें कुसै गी दित्ती नहीं, डेवलपमेंट दे पैसे तुस दित्ते नहीं, अगली डेवलपमेंट होआ दी नहीं, त्रै बारी बैक टू विलेज होई गेआ, लोकें पैसे फसाई ओड़े लोकें ने। कुसै 10 लक्ख रपेआ, कुसै 2 लक्ख रपेआ, कुसै 4 लक्ख रपेआ, 5 लक्ख रपेआ। दिस इज द पोजीशन। मैं आखना चाहना कि केह् ऐ, केह्ड़ा इलैक्शन ऐ? चौधरी साहब, अगर गल्ल करचै, जिʼयां तुसें हून स्पीच च बी बोला दे कि फुल्ला ही असें मजा बी चखाना, भाजपा दे जिन्ने बी बड्डे बड्डे लीडर बाह्रा आ दे, ओह् ते इʼयै आखा दे कि विकास करना ते फुल्ला ने गै करना, बीजेपी ने करना, बाकी ते इʼयां गै न। अगर विकास कीते दा होंदा तां अज्ज एह् विकास आखने दी लोड़ केह् ही? क्यों आखा दे विकास करना? तुसें करना ऐ, सत्त साल होई गे, तुसें एह् करना ऐ जे? हैं? ते एह् इʼयै ने होना, ओह् ते फिर केह् करना? इस करियै इʼनें कुछ नहीं करना, इʼनें इʼयै करना कि कुसै जमीन खोनी होना है ना, लोकें दी आखेआ कि सरकारी जमीन, गवर्नमेंट लैंड। गवर्नमेंट लैंड कुदी ऐ? कुसै ग्रां दी जमीन उस ग्रां दी नहीं ऐ, उंʼदे कोई कुसै बजुर्गै दी होई दी होंदी ऐ सरकारी। हैं? अगर कुसै ने चलाई दी ऐ, बाही दी ऐ, जाड़ जुल्ले पुट्टे दे न, ते अज्ज दे नहीं पुट्टे, 50 साल, 40 साल, 100 साल दे बी त्रै चार, चार चार पीढ़ियां होई गेइयां। अज्ज किʼयां गलत होई गे लोक? चौधरी साहब, एह्दे च गै मैं पुच्छगा, गरीबें दी गल्ल करचै ते उंʼदे घर ते नोटिस बी नहीं जंदा, सिद्धा बुलडोजर। ते जेह्ड़े बड्डे बड्डे लीडरें दी गल्ल ऐ, ओह् ऐ जिʼयां रोशनी लैंड स्कैम घोटाले दी गल्ल करा दे, ओह्दे बिच ते पैह्ले लिस्टें च नांऽ आंदे, 10 लिस्टां निकलदियां, फिर ओह् 10 बारी उंʼदे सोचदे, गौरमैंट सोचदी पैह्ले कि इंʼदे घर जाचै कि नेईं जाचै, लेकिन गरीबें दे घर ते सिद्धा बुलडोजर जंदा। एक्चुअल अस इʼनें, एह् स्कैम थोड़े न। इʼनें कौन आखदा स्कैम? कोई स्कीम बनांदे हो तुसी, तुसें बनाई दी प्रधानमंत्री आवास योजना स्कीम ऐ, ते कल तुसें लोकें मकान बनाए दे ते कल उसी आगे स्कैम ऐ, अगली सरकार आखग। असेंबली दे अंदर कोई चीज पास होंदी ऐ, ओह् स्कैम पास होंदा ऐ? और ओह्दे अंदर अगर मजाटी च 98% लोग किसान और छोटे गरीब लोग न, उसी तुसी स्कैम आखगे? हैं? अगर कुसै ने कीता ओह्दा नांऽ करियै, इंडिविजुअल दा कुसै नांऽ लेइयै दस्सो, स्कैम किʼयां ऐ? हून इʼनें बंदे जेह्ड़े थुआढ़े सामने हत्थ खड़े करा दे हे, स्कैमर न। अंडरस्टैंड करी सकदे तुसी? एह् स्कैम आह्ले लोक न जेह्ड़े बुक्कलां मारी दियां न। लेकिन तोड़ा दे ना गरीबें दी, हून इंʼदा किʼयां सुननी कुʼन ने? हून उʼऐ ते चीज ऐ। ओह्दे आस्तै ते लड़ाई लड़ा ने अस। तोड़ा दे कोई लोटी पेदी ऐ, करा ने अस लोक सारे। We are fighting for this। अस चाह्ने आं कि लोकें कन्नै इंसाफ होना चाहिदा। सिंपल, वेरी सिंपल। जायती दा कोई गुंजाइश जेह्ड़ी ऐ, डेमोक्रेसी ऐ। This is not dictatorship। मोनोपोली, दादागिरी, परसेप्शन इस किस्म दी लोकें दी बनाई ओड़ी दी ऐ कि कोई बोली नहीं सकदा। चौधरी जी, अगर दिक्खेआ जा बीजेपी लीडरें दी गल्ल करगा, उंदी अगर गल्ल करचै ते ओह् अजें बी आखदे कि अस कोशिश करा ने आं। युवें गी, ओह् चाहे नौजवानें दी गल्ल करचै जां जिन्ने बी मसले न, मसलें दी ते इसलै कमी गै कोई निं ऐ जम्मू कश्मीर च। ओह् आखदे कि कोशिश करा ने आं, ते तुस बी इसलै पावर च जेह्ड़े नेईं हैन, ओह् बी ते कोशिशां करा दे, लेकिन सारे गै कोशिशां लगी पे करन, ते होने कदूं न हल? साढ़ा उं'दा फर्क ऐ कि अस सरकार च नहीं है, ओह् सरकार च न। बिल्कुल। सरकार कोशिश करदी ऐ, ऑर्डर करदी। उ'ऐ ते फिर एह् की? नहीं, नहीं, please listen. तुस don't compare to this and that. यू सी दैट कि जेह्ड़ा आदमी सरकार च बैठे दा, सरकार चला दा, कलम ऐ जेह्दे कोल, उसी कोशिश करनी हून, उ'नें ते हल करना। हून ऑर्डर करना। मैं सरकार च था ना। कि'यां चलदे हॉस्पिटल? अज्ज भी लोग आखा दे नहीं, काश लाल सिंह जी होते तो हमारे बच्चा नहीं मरता, हमारा ये नहीं होता, हमारे साथ ज्यादती नहीं होती। क्यों? सरकार चलाने नहीं आंदी, नहीं केह् करना? इ'न्हें कोशिशां करदे रौह्ना, ते लोकें दी हालत खराब होगी। 23 ते सरकारी तौर पर जीडीपी माइनस 23। बिल्कुल। इ'यां तो 60 कोला उप्पर जा रही। तेल 150 रुपया होई गेआ ना लीटर। 150 रुपया कौड़ा तेल, लोकें रोटी कि'यां खानी, पकानी? एह् केह् होआ दा? 50 रुपये किलो आलू होई गे, केह् करा दे? केह्, एह् कोशिशां होआ दियां ना। इ'नें होर कोशिशां लग्गे रौह्ना। असी कोशिश नहीं करा दे, असी लड़ाई लड़ा ने। वी आर नॉट कोशिश। नौजवानें दी नौकरी दी बी कोशिश चला दी ऐ। हां, उंदी पूरी ऐ, कीती ऐ उ'नें। नौजवानें दी नौकरियां, अगर तुसें कोशिशां करदे रौह्ना, 7 सालें दी कोशिशां होनियां न, ते कम्म होना कदूं ऐ? दस्सो। हून बड़े यार एह् नौकरियां गिना दे न, बड़े बड़े लीडर आए उत्थै। बड़े बड़े लीडर आए, यार। मिगी सनाओ, जेह्ड़े इत्थूं दे लीडर न, करंट लीडर, ओह् बमार न? ओह् कैं निं कंपेन करदे? मैं बी इत्थूं दा लीडर होगा, मैं बी लोकल आदमी होगा। अगर मैं फिरा ना, उ'नेंगी तकलीफ ऐ? उ'नेंगी डर किस गल्ल दा ऐ? ओह् क्यों निं जंदे ग्राएं अंदर? क्यों सपोर्ट मंगा दे दिल्ली दे लीडरें दी? तुस होंदे ते हेल्थ मिनिस्टर ते हून एह् ठीक करी ना सारें दा। मेरे कोल कुछ भी होआ, मैं ठीक कर सकना। आई कैन डू। मैं तो कोरोना भी जम्मू कश्मीर च 2 दिन च ठीक कर सकना, हिंदुस्तान च 4 दिन च ठीक कर सकना। आखो, देओ पावर। बगैर जरूरी है कि थुआढ़ी इंदी पार्टी दा होए, गैर पार्टी दे बंदे गी पावर देओ ना, ठीक करे। 2 दिन ठीक करदे आं। और लोकें गी इन्नी जिल्लत दी जिंदगी बसर करनी पवे, हद है यार। खासकर बच्चें दा ते नौजवानें दा, किसानें दा केह् हालत ऐ इसलै? भाई जी, केह् हाल ऐ? चौधरी साहब, केह् लगदा हून एह् कि'यां चेंज होग सारा? क्योंकि प्रोटेस्ट बी लगातार होआ दे, नौजवानें दी गल्ल करचै, बड़े मसले। मिगी निं लगदा कोई ऐसा डिपार्टमेंट होग जित्थै मसला निं होग। थुहानू केह् लगदा, हल कि'यां होग? हल एह्दा स्ट्रगल ऐ, लोक जेह्ड़े करा दे न, इ'यै रस्ता ऐ। डेमोक्रेटिक तरीके ने लोकें स्ट्रगल करनी चाहिदी और अपने मसलें पर बोलना चाहिदा, और जिसलै इलेक्शन आंदा, इ'नें रहाना चाहिदा, और वैसे इ'यां लोकें गी त्यार करना चाहिदा इंदे खिलाफ। Very simple. बोले, जिसलै कोई बी बोलदा जां कोई लीडरें दी गल्ल करने ओ, ओह् ते हाउस अरेस्ट होई जंदा इत्थै। कोई गल्ल नहीं, मैं 4 महीने रेहा, ओह्दे बाद फिर दोबारा मेरे, मैं ते सीबीआई भुगता ना। केह् करना हून? हून एह् गल्ल भगत सिंह और चंद्रशेखर, राजगुरु, सुखदेव, अगर एह् लोक सोचदे ते फिर देश रौंह्दे ना इ'यां। बीजेपी दे आखे बड़े बड़े लीडरें घोटालें दे अंदर, अंदर जेले पाना, जेह्ड़े बी घोटाले आह्ले न। कौन घोटाले करा दा, कौन ऐ इसलै? एह्दे कोला बड्डा केह् घोटाला होई सकदा कि 4G 2G मिला दा? तुस जेह्ड़े ओ इत्थै करा दे ओ, थुआढ़ा टाइम किन्ना वेस्ट होआ दा? पैह्लें मिगी तुप्पेआ, लोकेट कीता। ओह् ते हून आखा दे सुनो, बीजेपी पैह्लें सुनो, मिगी तुप्पेआ। हून तुस इसी लाइव नहीं कर सकदे, बिल्कुल। क्योंकि इत्थै नहीं चलदा। बिल्कुल। थुआढ़ा डबल ट्रिपल टाइम जाया होया। बिल्कुल। तुस 10 लोकें दे, 20 दे इंटरव्यू कर सकदे ध्याड़ी च। बिल्कुल। तुस इक भी नहीं, इक भी नहीं, काम दे रातीं बड़ी मुश्किल कन्नै 11-12 बजे ने तुसी जाइयै रिले करगे इसी। बिल्कुल। थुआढ़े ने केह् होआ दा? बिल्कुल। एह् केह्ड़ा घोटाला ऐ? तुसें कक्ख लग्गा दा? एह् ते आखा जेह्ड़ा डिमांड करो आतंकवाद। ठीक ऐ। अस सारे भी। ओह् तुसी पैह्लें, जे तुसी बोली जेह्ड़ी नहीं बोलदे हो, कुछ साला। चौधरी साहब, अगर फार्मर्स की बात करें, वो लगातार किसान आंदोलन कर रहे हैं, क्या आखगे उंदे बारे च? अज्ज भी जम्मू च बड़ा उ'नें साथ दित्ता, प्रोटेस्ट कीते। अस किसान आंदोलन गी जैनुइन समझने आं, ठीक ऐ, तिन्नों बिल गलत न और सारे आपूं च जुड़े दे न। इक भी बिल ऐसा नहीं ऐ जेह्ड़ा आपे रिलेटेड नहीं ऐ। पैह्ले ओह् फसल लैङन, हैं जी, फिर फसल दा रेट आपूं फिक्स करनगे, कौन? इंदे जेह्ड़े चार चेले चांटे न। ओह्दे बाद ओह्दी मर्जी कन्नै नेईं देङन, फिर ओह् फसल लाना बंद कर देग, फिर उंदी जमीन खरीदनगे। एह् सारा कुछ लिखे दा इस कानून च, पढ़ेओ कदें। बिल्कुल। एह् सारा किश होई जाना। उʼनेंगी जेह्ड़े लोक पावर प्रोजेक्टें कम्म करा दे हे, ओह् छोड़ियै आखदे, "इत्थै चलो।" जेह्ड़े लोक बड़े बड़े बेहतरीन, यानी कि कोई कंस्ट्रक्शन दा कम्म हा, कोई ओह् बिल्डिंगें दा कम्म हा, बड़े बड़े करा दे, सारे लोक छोड़ियै ओह् सारे एह्दे च आन लगे न। "एह् बड़ा बधिया बिल बने न, एह्दे कोला अच्छा कम्म ही कोई नहीं। थोड़े पैसे लाओ, सारी जमीन खोई लो।" उंʼदे कम्म शुरू होई गे। और में समझना कि एह् बड़ी जायती ऐ, बहुत बड़ी जायती ऐ, और किसानें कन्नै बहुत बड़ी जायती ऐ। और किसानें गी तुस गलाओ, "एह् खालिस्तानी न", हैं? राजस्थान दा बंदा खालिस्तानी ऐ, हरियाणा दा बंदा खालिस्तानी ऐ, पंजाब दा खालिस्तानी ऐ। जिसलै तुसें राशन पैदा करी दिंदे न, अन्न पैदा करी दिंदे, ओह् ठीक न। ग्रीन रेवोल्यूशन दित्ता, ओह् ठीक ऐ। हरी हरियाली दित्ती, ठीक ऐ। सारा राशन बाहरों आंदा रेहा, अमेरिका तो लेंदे रेह्, कनक बगैरा, चावल लेंदे रेह् बाहरों। अज्ज असी, इन्ना लोकें कम्म कीता, मेहनत कीती, अज्ज सारे लोकें गी खाना मिलना शुरू होई गेआ। फ्री बीपीएल घरा बंडा दे न, कुदै, कुदा राशन ऐ? तो उस किसान गी आखा दे, "तू खत्म होई जा।" अस किसानें दे कन्नै आं, इस अंदोलन दे कन्नै आं, और अस बिल्कुल उंʼदे कन्नै शाना बशाना कन्नै आं। जित्थै इʼनेंगी जरूरत ऐ, अस सपोर्ट करने गी त्यार ऐ। चौधरी साहब, केह् लगदा थुहानू, अगर में कुसै बी बीजेपी आह्ले, कुसै बी लीडरै गी पुच्छां, ओह् आखदे, "एनसी, पीडीपी, पिछले जेह्ड़े गुनाह करियै अस उʼनेंगी धोआ ने।" अजें तक निं धोए, बड़ी देर होई ऐ, कोल्लै धोने न, कोई पता थुहानू? एह् उʼनेंगी पुच्छो भी, की धोआ दे, की ओ तुसी? कुदे अपने टल्ले धोआ दे ओ? कुदे धोआ दे ओ? धोआ दे की ओ? दस्सो ना असेंगी। 97 परसेंट सैक्ट्रिएट च जेह्ड़े ओह् हे, कश्मीर दे लोक हे, 50-50 कीते। हैं? डेवलपमेंट बराबर कीती, नौकरियां देना शुरू कीतियां जम्मू आह्लें गी। केह्ड़े धोन कीते न? में आखना, सारें कोला ज्यादा जम्मू आह्ले धोआ दे ने। चौधरी साहब, केह् लगदा थुआढ़ा, जेह्ड़ी हून डीडीसी इलैक्शन चला दी, केह् डोगरा स्वाभिमान संगठन केह् एजेंडा लेइयै चला दा? अस ते स्टेट और जेह्ड़ी स्टेट ब्रेक होई ऐ, अस अपनी स्टेट अलग चाह्न्ने आं। और इʼनें बी गलाया हा ट्राइफरकेशन दा, की मुक्करेआ जी? जेह्ड़े साढ़े बच्चें दी बेरोजगारी ऐ, साढ़ा मकसद ओह् ऐ। डेवलपमेंट दे इʼनें पैसे नहीं देने, कुछ डेवलपमेंट कहदी होनी, इंʼदे कोल पैसे नहीं है, इलेक्शन आस्तै पैसे कुत्थै आए? जिसलै पेमेंट नहीं दे सके 15-16 दियां, 16-17 दियां, 18-19 दियां, लोकें दी पेमेंट नहीं मिलियां। कंट्रैक्टरें गी पुच्छो, ठेकेदारें गी पुच्छो, मजदूरें गी पुच्छो, किसानें गी पुच्छो, जिंदे अज्ज तक पैसे नहीं मिले, धान बेचे दे, फसल बेची दी, ते जे उʼनेंगी पैसे नहीं दे सके, एह् पैसे कुत्थुं आए इंʼदे इलेक्शन आस्तै? मतलब, कुदा फिक्र करा दे न? आई एम सॉरी फॉर दैट। चौधरी साहब, पीपल्स अलायंस गुपकार डिक्लेरेशन जो भाजपा बार बार गुपकार गैंग बोल रही है उसको, उस पे आप क्या कहेंगे? देखो सर, लोक राज है, डेमोक्रेसी है, जैसे ना डिक्टेटरशिप नहीं है। कोई चार बंदे इकट्ठे होते हैं, उनका राइट है, उनका राइट है, और वो अपना उसको गुपकार रेजुलेशन का नाम देते हैं या गुपकार यूनिटी का नाम देते हैं, तो उसको गैंग बैंग कहने का क्या कंसर्न है? What is this? चौधरी साहब, कश्मीरी लोग, जिसलै कोई उʼऐ गल्ल आंदी, कश्मीरी लोग सारे किट्ठे होई जंदे, लेकिन एह् डोगरे की नहीं किट्ठे होआ दे? किट्ठे इʼनें कीते, इʼनें कीते बीजेपी ने। ते डोगरे की? ना, ना, इʼनें किट्ठे कीते बीजेपी वाले। अच्छा, इʼनें कीते। इʼनें कीते किट्ठे, क्या तुसें नहीं समझ आ दी भी ये बंदे किʼयां किट्ठे होए? इʼनें लोग, उʼनेंगी डराया धमकाया, ओह् सारे किट्ठे होई गे, ओह् सारे यूनाइटेड होई गे। अदरवाइज पीडीपी और एनसी कदी किट्ठे होई सकदी? बिल्कुल। मैं नहीं जानना, कदी किट्ठे नहीं हो सकदे। दोनों ही चीफ मिनिस्टर दी ख्वाहिश ही। उʼनें सोचेआ और ओह् डिवाइड होए ते जम्मू दे लोकें गी उंʼदे ने पार्टनरशिप दा मौका मिलेआ। इʼनेंगी मिलेआ, बीजेपी आह्लें गी मिलेआ, उद्धर कांग्रेस गी बी मिलेआ, हैं? पीडीपी और कांग्रेस मिली, एनसी और कांग्रेस भी मिली, बीजेपी और पीडीपी भी मिली। एह् केह्ड़ी वजह ने मिली? कश्मीर दी डिवीजन कन्नै मिली। और इʼनें कश्मीर यूनाइट कीता, अज्ज 46 सीटां उʼनें सारी लेई जानियां, इʼनें केह् करी लैना? ते 13-14 इत्थों लेई जाङन ते इʼनें लैना केह् ऐ? इस करी जम्मू दा ते सत्यानाश ही ऐ, ना इद्धर ते ना उद्धर ऐ। इस करी जम्मू गी स्टेट बनाना गी हल एह्दा, इʼयै सोल्यूशन ऐ। चौधरी साहब, लास्ट सवाल रहेगा लैंड लॉ को लेकर। जिस तरह से अभी आपने स्पीच भी दी, उसमें काफ़ी चीज़ें आपने बताई। अनुराग ठाकुर जी जो है, वो काफ़ी बार इधर कह रहे हैं कि हमने 370 को हटाया, 370 को हटाया, लेकिन हिमाचल की बात नहीं। अनुराग ठाकुर इसलिए भागे, जब उनको पता लगा कि जब हमने क्वेश्चन लगाया तो उसको जवाबदेही हो गई शुरू, तो वो उसकी कैंपेन उल्टी पड़ना शुरू हो गई, तो वो तो भाग गए, छुट्टी लेके चले गए वापस। अब तो नए और आ गए हैं। वो, जब उसको कहा कि आप अपना 118 क्यों नहीं हटाते, हैं? और उसके वहां से क्यों नहीं हटाते, और लोग क्यों नहीं आपकी जमीन खींच सकते? तो रन, नस गए, भागे, दौड़ गए, दिखाई भी नहीं दिए। केह् लगदा, बाह्रा दे सारे, इद्धर कोई नहीं इद्धरा, इंʼदा इद्धरा कोई लब्भा दा सानूं? कोई सानूं ते नहीं लब्भा दा। करतूतां चाहिदियां, करतूत होनी चाहिदी ना। लीडर बनने आस्तै करतूत चाहिदी ऐ। एमएलए सारे बन सकदे भाई साहब, एमपी भी बन सकदे, जेह्ड़ा मर्जी बन सकदा, एमपी एमएलए लैह्र च बन सकदा, जिʼयां मर्जी बन सकदा। लेकिन क्वेश्चन एह् ऐ, लीडर नहीं बन सकदा। लीडर बनना मुश्किल ऐ। लीडर है नहीं इंʼदे कोल, ते केह् करने? एमएलए ते एमपी एह् बी हे सारे, इन्ने बड़े एमएलए एमपी हे, क्यों नहीं फिरदे इत्थै? लोग इʼनें गलमे पकड़दे, ये पुलिस पालसी ने इंʼदी ऐसी तैसी होई जा, इंʼदी बुरी हालत होई जा, क्योंकि इʼनें लोकें गी तंग दे सिवा कुछ नहीं कीता। इʼनें लोकें टीज कीता, तंग कीता, और एड्डी एड्डी बड़ी कुर्सियां गी इस्तेमाल कीता। जम्मू कक्ख नहीं मिलेआ। केह् मिलेआ लोकें गी? मिलग चौधरी साहब, केह् जम्मू गी? लगदा? जम्मू गी जदूं मिलना, जदूं जम्मू अपना विचार खुद करेगा। केह् देगे नौजुआनें गी ते साढ़े लोकें गी मैसेज? केह् होना चाहिदा? मेरा इक्कै मैसेज ऐ कि असें यूनाइट होना जरूरी ऐ, सारें कोला पैह्लें किट्ठे होने आं ते फैसला करी सकने आं। अगर अस किट्ठे नहीं ऐ ते कोई मतलब नहीं ऐ, फिर मार ही खांदे रौह्गे अस सारे। धन्यवाद चौधरी साहब, हमसे बात करने। तो हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे डोगरा स्वाभिमान संगठन के चेयरमैन चौधरी लाल सिंह जी। धन्यवाद। जय हिंद।